Gasa ai lăm răng pla bang, člăng čăng răng bên mâo oanh kơ lan bên lan, lan kơ čăm gru mơ săm ai khua ban ko. Mông anei mei kơ lŏm bi pang mĭt wa ană tring plei pla ƀuôn sang anih tê čĕ. Mguah rsa anei, mei hŏk ăp bi ih mĭt wa ah bi ih khăp lăng asăp mei đung blŭ ruă ruê. Yua dah lu tlei kiăng mei kăm tă, mei hmư̆ kơ ană ƀuôn sang ta ruă ruê kơ tlei knap. Leh dơ̆ng hăng tlei rŭng răng, mơ̆ng tlei hdĭp grăp hdĭp mông. Yua anăn anei mâo mnuih kơ ană ƀuôn sang ta dê hiam pă. Sa ƀuh yơh dê. Lu pơmă yơh kơ tlei ƀuah, lu pơmă yơh kơ tlei čang hmăng. Lu pơmă yơh kơ tlei hiam pă, truh hăng mâo tlei hdĭp tlei rngai kơ ta pô. Yua anăn anei, mĭt wa, tlei hdĭp ta yua ta kƀah tui duah, kƀah tui sem. Yua anăn ta kƀah lu mta ƀar la anei, ta mâo tlei rŭng ƀu rŏ răng ƀu mă yơh. Tlei đăo ta kăn thâo krăn, bruă ngă ta kăn thâo ƀuh, yua anăn ta rŭng. Tơdah bi pang bruă sa čô mnuih ngă hma, ñu thâo hlâo drei ñu ngă hma, ñu čơ ƀơ̆ng pôh yơh, ñu mâo huĭ ôh, ñu kăn rŭng răng lei. Tleh tlan pran jua pia, leh dơ̆ng ta pnăng rơka rơkai tnga rơkan, mâo kiăng sa blah hma, čô čah hma anei. Anei lĕ đa ruă ruê ayŏng adei ƀuôn sang ta hiam lĕ kâo đăo kâo tleh pơmă kâo pưp tlei lông lăng arăng ngă kâo mơai hiam pă tlei đăo kâo anei. Ƀuah čơ anăn. Yua anăn mĭt wa ah, kâo pap mñê kơ bi pang diih, mâo ruă ruê kơ tlei čang hmăng hăng tlei rŭng. Mei dôk anih ataih anei mĭt wa ah. Mei yua arăng ktư̆ juă ƀing ih ƀuh mâo phara lăm. Mei dôk ataih anei, mâo tlei rŭng răng hăng tlei rngot hning. Sang anôk plei pla kơ mei knŏng djuai. Dram knam, pui mnŭ mâo kbao, leh tlei lăn ala. Pơ mĭt wa khua mduôn, mĕ plei pla ană môn, ană čô ta dôk pă anih, ta Việt Nam kơt ñu rŭng, ñu rŭng kơ mâo lăn ngă. Ñu rŭng kơ tlei hdĭp knap, ñu rŭng kơ sang dôk ƀu mâo, ñu rŭng kơ đom hnưh. Kĭt lĕ, tlei anei, yua anăn yơh, hăng mei kiăng diih tui duah tui sem. Rnuk anei lĕ rnuk ta brei, arăng brei ta hiam pă, tlei rơgơi, tlei knhâo, ƀu djŏ tlei rnuk mei đưm tơ ôh. Sơdai mei đưm dơ̆ng ƀuh mâo điện thoại msĕ anei ôh. Rnuk mei đưm dơ̆ng wang sum ao čŭt kƀah mơh mĭt wa. Ka ƀu lĕ rnuk amĭ ama kơ pô, ơi yă kơ pô. Rnuk kâo anei hiu hrăm hră anăn kăn mâo sum čŭt mâo sum sƀah mâo. Ao sĭt pơtăp mđuč. Knap mĭt wa. Tui sang ƀĭng krăng mdrŏng ƀiă amĭ ama mâo ƀiă anăn mâo. Tui sang kơ pô anăn amĭ ama kâo rin ƀun anăn tleh mâo. Yua anăn rnuk ta anei ôh mâo, mnuih rin ƀun ta mâo tui djă điện thoại mâo. Mnuih ƀu mâo xe hŏk mâo thiê đĭ mơ̆n. Ară anei. Yua kơt leh ta ƀu tui duah leh. Kơt leh anei. Anăn tlei čuh lŏm bi pang mĭt wa. Brei diih ƀuh klă leh thâo pơñen pơhrăp hrăm. Leh kơ dlăng kơ sem bi pang prăk gal. Rnuk anei lĕ rnuk hăng tlei mplư. Brei ih thâo. Brei ih răng. Pă arăng mplư kơ ta. Djŏ mâo Yuăn mâo Hà Nội anei mplư mâo ôh. Dăng plei pla ta, dăng knŏng djuai ta. Mplư ta pô, pơngiă ta pô mâo. Yua anăn mĭt wa. Anăn tlei mplư wăt kâo hăt ih, brei prang ta kơ brei ta kơ sem dlăng. Mông ih mâo huă, mông ih mdrŏng sah, ñu ƀu lông lăng ih ôh. Mông ih knap, mông ih ƀun ƀin, mông ih kiăng, mông anăn ñu mplư ta ih. Yua anăn tlei anei, bi pang prăk ană ƀuôn sang ta ƀuah yua kơt yua ta ka ƀu thâo krăn ôh. Yua anăn, yua anăn ta ƀu thâo krăn leh yơh, ta dôk Việt Nam ta lĕ ta knap tap ta đuĕ pơ čar Thái. Đuĕ Thái kiăng nao pơ Mi, nao pơ Mi lĕ kiăng klĕ dơ̆ng. Yua kơt ta ƀu thâo krăn ôh. Ñu tăp anăn yơh. Tơdah thâo krăn pơñen, bi pang prăk ta tui yơh ĕp duah khăp ayŏng adei. Tui duah knŏng djuai ta, tui duah amĭ ama, tui duah ană tring ta. Ta mâo găp, ta mâo rŭng răng săm ta tơ kơ tŭ. Kơt kơ mei lĕ kiăng tui duah lĕ. Ƀu djŏ tui duah kơ ayŏng adei plei pla tui duah mă tui duah. Tui duah ƀuh leh ayŏng adei, ƀuh leh amĭ ama ta gum gôp ĕ. Thâo hil wĕ nĕč wĕ kơ Yuăn. Yuăn ñu lăng ta ară anei đuč đač đuč. Ka đei lĕ ai mang đuč ñu lăng ƀuôn sang čri pê ară anei. Knŏng ñu huĭ. Ƀĭng thâo gum gôp đuč ñu huĭ ară anei. Ñu mâo huĭ săm ta kơ tŭ ară anei. Anăn kâo hmư̆ ayŏng adei amĭ ama plei pla ta dôk čar êngao dih, leh wăt dôk pơ Thái, wăt dôk Campuchia, tă rei, răng plư plư. Bi ih anăm đuĕ ôh, anăm ngă ôh, anăm nao ôh, anăm rơkâo, anăm hil ôh. Bi dah anăn ƀu hil ôh ñu mă lăn anei hiưm pă dah hdĭp lĕ. Yua dah anăn črê pê dah leh hdĭp mơ̆ng lăn. Bi mơ̆ng mă ară rup. Leh dơ̆ng kơ kna mă čăm biêng dăp năng nao krư̆ yơh. Si tui duah hdĭp. Ayŏng adei. Yua anăn tlei hdĭp ară anei, tlei ruă kă anăn tơpul tlei ta, ruă tuam tlei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Jing mkâo huă pô dih trei, mă pô hlei huă pô anăn ñu trei. Prăk kđi čar kơ pô hlei thâo, ñu krăn ñu pô. Ñu ki ep pui ƀơ̆ng ñu pô. Đa lĕ ƀuh mơi anei tơnap pơ mă mơi hmâo anei dih lah tleh tlan anei mơi anei. Pơ arăng hiam arăng pơtă hiam ta. Yuăn tăp min mơh kơ lĕ anei. Rnuk đưm dih mă jam mi tôm dih ayŏng adei ah, đa čar kul. Ăt hmâo mơh ayŏng adei truh pơ Mi dih. Mĭt wa khua mduôn truh čar Mi dih. Rnuk anei lah rnuk đưm dih ƀu mâo rup dih anei ôh. Tăp năng rah ya plư lu, rah ya ngă mă. Wă sĭ ƀơ̆ng tơdruă dih đa. Pơ rnuk ta anei lĕ ih ƀuh yơh. Tlei rơgơi knŏng knăk Aê Diê brei rĭm čô tơpul mnuih. Tơdah pô hlei thâo sua, thâo dlăng tui ksem. Anăn wê leh hiam mơi lĕ bi gih ƀu thâo dlăng tui kơ mơi, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo dlăng tui ih ôh ană tring ană ƀuôn plei pla. Mơi dôk dlăng nanao. Mơi dôk ksem nanao, tlei hdĭp tơ ih knap tap, Yuăn tơ juă. Săm mơi mdah anăn mơi kiăng ih mâo tlei mĭn. Kơ tlei mĭn, djơ̆ mâo tlei mĭn kiăng hil, kiăng đuă. Mâo. Gih thâo mâo tlei mĭn lĕ ƀu gih thâo kŭm kôp, thâo khăp, thâo pơlir dăng ih, tui bi kdơ̆ng hăng pô roh kơ yơh. Anăn ñu lu arăng lĕ kơ bi păng mơi kơ hiăp ƀlŏr. Mơi lĕ mă ngă mă đuč. Lăn ala ta arăng mă sĭt, plei pla arăng mă sĭt. Ană biă knŏng djuai plei pla ta arăng krư̆ sĭt. Hiưm pă lĕ thâo ƀlŏr lĕ. Hơnei arăng ka ƀu ngă sat ih, ih djơ̆ mông ƀơi, hruê pă arăng ngă sat ih pih lăn anei lăn anei nao. Anăn rnuk kđi čar anei ñu ƀu thâo lông, thâo ngor ôh, thâo plĕñ ôh mĭt wa. Mă ih nao lĕ ih ngă yơh. Dram knam ƀơ̆ng huă kơ ih thâo lông lăng. Mơ̆ng bruă kđi čar ih thâo lông mă ih nao lĕ nao năm kdŭn dôk ta. Hiam biă ih ka ƀu thâo ngă ih tŭ ih anih. Ƀu mâo pô hlei kiăng ngă ôh, Yuăn kăn čiăng ih, Mi kăn čiăng ih lei. Anei lăm guah ih ngă, tlam ih ngă. Tơ anăn yơh, tơ knap tap yơh kơ tlei hdĭp tơ ih, mĭt wa. Anăn mơi kiăng rui lĕ bi păng prŏ anăn prŏ kơ ih ngă ih khăm hơsăn hă pran sua. Wăt jai wăt hdĭp nao yơh. Khăm gĭr tlei đăo. Tơ ji tlei pô. Mâo huĭ sa ta lĕ wăt. Tlei đăo mâo tlei hdĭp prŏ kđi čar bi păng. Kar kaĭ khăm mâo sĭt. Ta ƀu djơ̆ mnuih ană ƀuôn sang đuč đač ai mang ôh. Ta lĕ jing pô phŭn. Ră anei arăng lăng ta đuč đač ai mang mĭt wa. Ih lăng thŭn ƀai mông găl hriê lăp. Yuăn ñu đom nư kơ ană ƀuôn sang ta. Ană čar kma ta ƀu anăp tla ôh. Kyâo, mah, pơsei, kuăng, bô xít, djăp jang. Ta lŏ ptâo kơ ta. Kyâo ñu mă, kyâo thâo ñu hiăp pla kơ lĕ. Ta lŏ ptâo thâo ñu pla kơ lĕ, ñu thâo pla dơ̆ng ta. Ih ƀuh. Ka ƀu lĕ ôh ñu mjing, kơ mĭt wa. Ka ƀu lĕ ôh ñu krư̆ ayŏng adei ană môn. Ră anei ăt ñu mĭt wa. Màn hình anei kơ dah dlông mĭt wa. Yua anăn mơi ruă ruê anăn lu lei hăng tlei kơ ană ƀuôn sang ta lĕ. Tŭ prăk ƀuah đuč ƀu thâo ngă. Yua kơ đa lĕ ƀuh mơi ƀu thâo lah. Mơi thâo ƀuh ôh. Mơi ƀu thâo jing ôh, ƀu djơ̆ ƀu thâo jing, thâo ta ƀu ngă mĭt wa. Yua dah kâo hăng ta ih rĭm čô kơ ană mnuih ană mơ̆ng tơña Dêga ta tui duah tui sem. Hlei duah čhmor kâo čhơ ƀuh. Bi păng. Aê Diê brei ta ƀu djơ̆ mluk ôh. Djơ̆ ptâo ôh, Aê Diê brei tlei rơgơi, tlei thâo, tlei knhâo, tlei hiam Aê Diê brei ta. Yang sat anăn pơblŭk hĕ ta mĭt wa, kôm hĕ bi păng ƀu brei ta thâo, ƀu brei ta ngă ôh. Či ƀai yang sat tưm ih. Pă yang sat tŭ ta thâo mơh. Yang sat ñu tŭ mơ̆ng pran jua ñu tưm tlei huĭ mtam yơh yang sat ñu ngă ih ƀuh. Bruă ih či ngă lĕ ñu lĕ lui huĭ jai, ih ƀuh yơh. Yang sat. Ƀu djơ̆ mnuih ană Aê Diê ôh anăn. Tơdah ih thâo Aê Diê sĭt ih ƀu mâo huĭ jai ôh. Ih lăng bi păng knŏng djuê mnuih pô hlei pran anăn mnuih ƀơi lăn ala anei, pô hlei dưm tlei huĭ hlâo ƀu mâo tui sa mta, ƀu mâo yua sa mta tlei thành công ôh Yuăn pia. Tlei đăo kar kaĭ mơ̆n. Tlei đăo đing, tlei đăo huĭ, tlei đăo đa ƀuh tui ƀuh ih ti ôh. Yua anăn mkuah rei sa anei mơ̆ng mđung hŏng tlei yăl dliê, bi păng mĭt wa ană tring, kâo pap mñai kơ mei ruă rwê brei ih tui duah tui sem tui dlăng. Anăn tui ƀuh. Ră anei ôh mâo pô hlei ôh ptlaih ta pô, ta pô ptlaih ta pô. Ră anei ôh mâo pô hlei ôh brei ta ƀơ̆ng. Tui duah mta ƀơ̆ng mta. Ră anei ôh mâo pô hlei ôh brei đuč đač, ih ngă mơ̆ ih mâo. Lu mnuih tŭ kiăng mâo đuč ƀu kiăng ngă. Dah ta lĕ hiưm pă lĕ ki ƀu ngă, ki ƀu rkâo lĕ. Arăng mă lăn ala kơ mơ̆ng, ki ƀu thâo kdơ̆ng. Lĕ ƀuh huĭ arăng ngă sat, huĭ arăng djiê lah, huĭ arăng taih pdjiê, huĭ arăng mă krư̆. Huĭ arăng hiưm arăng, arăng tui kdơ̆ng, pô ta hiưm ta. Yua anăn pô hlei pô ñu huĭ djiê kơ ñu djiê ƀơi. Pô ƀơi ñu huĭ knap, ñu knap ƀơi. Anăn lah mĭt wa. Anăn mông anei kâo pap mñai, hlâo bi mông leh, rei sa mkuah anei leh mdah. Mông anei năm mông, mơ̆ng thưr kơ ană ƀuôn sang ta bni ta ƀă anih ta ƀă plei. Hŏng mnĭt mông mei rwê dơ̆ng hŏng tlei čuh lŭm kơ ană ƀuôn sang ta, ƀing ih năm rŭng răng ôh. Thŭn blan anei khŏng phang hŏng tlei hlơr ƀiă. Čar ƀă anih. Tui lăn čar Việt Nam, čar Thái lu anih mkăn mĭt wa. Tlei hlơr ƀiă anei. Knŏng Canada yơh ñu ăt. Năng kơ tlei truh pnăp ta ƀuh thâo mrô sa ta knang kơ Aê Diê, mrô dua ta tui duah tui sem tui dlăng. Năm dlăng kơ bruă hŏng tlei ƀing knŭk kna Yuăn mplư mčŭp mču ta tơpŭ. Ta khăm pơli thâo lăng ană čô ană biă ta tlei anăn jom ta mĭt wa. Yua anăn mông anei bni ta ƀă anih ta ƀă plei đi kơ niu mjih hŏng tlei dliê bruă anei bni bi păng.